Tatsa'vi Stonjux kii vichi. Yo'o ña kuu ntanchiko to ko, ni ku kiin ki kue kuu sa'a iin tu'un va'a lu kuchaso'o ndisa nti'i tu kue, kue yo kue na ka'an sa'an ndavi, sa'an savi kacho. Cha kii vichi yo'o ña kuni ntakani tu'un lu, kuni ntasia tu'un yo nuu ndisa nti'i tu kue ta'an, kue na ka'an sa'an ko, sa'an ndavi. Kue yo kue na vatsi ña kuu ñuu ka'nu kacho, ñuu Xnuviko. Cha yo ra vichi ra ntakua tatsa'vi Stonjux. Stonjux chinche yo, selu tatsa'vi Stonjux inka u chasu. Cha sana kuu kitsi kua'a ka kue nivi kuchaso'o na tu'un yo. Vichi ra ña kuni ntakani nuu kue ni, yee iin cha kuu misionero. Cha tsika ntakani kue tu'un Stonjux, kue nivi kue na tono ntakua na kii na, ntakua na tiempo na, ntakua na ña ka kuu iin trabajo, ña kuu iin chun lu tiin kue na, stakoo na ña sa'a na, ña kuu ve'e mee na, te sa'a na iin tuchi tokua kuu ku'un na kusia na tu'un Stonjux inka kue ñuu. Cha ñoo kuu iin cha kuu misionero ntakita'an sin takuni, ni kitsi ra tono ña nuu yee yu yo, ntatu'un tsi ra iin nu ñulu. Kue kua'a ni ntatu'un tsi ra, xolu ni. Cha iin ña ka'nu ntsini yu, ña kusii ini yu sa'a ra kuu ña naa ra iin aparato lu ni kitsi ra. Cha ña kuu ña aparato lu yo ra inka ña kuu tu'un sa'an mee ko, ña kuu evangelio tata Jesucristo. Inka i sa'an mee ko ña kutuni no. Vichi ra koo ka yo kuu na kachi ña ngu ka'vi ngu cha kue kutuni ni sa'an xila. Vari tu'un Stonjux ra sa inka tu'un yo sa'an mee ko. Ta tiempo sata ra ka'an mee a iin kii cha kunkoo kue nivi na chaa tu'un yo. Cha kunkoo kue nivi na kuu ntasa'a tu'un yo sa'an ko. Cha vichi ra sa ntsaa ñoo, ni kui iin tu'un ntaa, ni kuntai ña kui yii sa'an ko vichi. Yee kue na yucha kue ka'vi na, kue kuntaa tuku ini na. Cha yee kue na ntsanu ngu ka'vi tuku na. Cha ika kua'an vatsi iin tu'un kachi na, nduu nuu ntsini so'o kachi kue na. Cha yo ra vichi kuu ña yee tu'un yo sa'an ko. Cha chana kii vichi ra kusii ini yu tono ntakani tu'un yo, vari iin tu'un va'a vi. Yee kue noticia, ña tono kue tu'un ña kuu noticia kacho, ña yee nuu ñayivi yo. Cha nti'i so na ntaka ña kuni na, kuni na nchikuu ñayivi yo. Cha sábado kue na kusii ini chaso'o i ra stucha tuku na na cho. Cha nuu mee ra ka'nu ka kuu ña kuu tu'un Stonjux, na ka ntasia ko ña kuchaso'o kue ta'an, vari nti'i so na tsiniñu kuni tu'un yo. Cha kii vichi ra kuni yu tono sna'a yu iin ña kachi mee ko, iin aplicación kacho, ña iin kue nuu kaa va'a lu yo. Cha ña nani a sa'an Mixteco a Mixtepec Biblia, sa nani aplicación yo. Cha kuu ku'un kue ni ña kuu Play Store ka. Play Store kacho tsi iin aplicación nuu kua'an to ko ntantuku ko ña tono yee kue ni xixno kue iin aplicación ka ña kuu kuchaso'o ko Biblia, yee kuchaso'o ko sa'an chila, inglés, inka kue sa'an. Cha vichi ra yo ra kuu kuchaso'o ko ña sa'an mee ko, sa'an ña ka'an, sa'an kutuni no, sa'an ña Xnuviko, sa'an ndavi. Ña ka vichi na sna'a yu aplicación yo nuu kue ni. Cha ntantuku kue ni a. Cha ra yo nkuchaso'o kue ni tu'un Stonjux. Ñoo ra kue kuni kachi ña ntasama kue ni religión kue ni. Vari ñayivi yo ra nchikai ña sino, ña yee kua'a kue religión, cha ña ndavi ña nda yee kua'a kue ña kua'a yo. Soro te tatu kunku'un kue ni tu'un Stonjux ra ña ka ra kuni kachi nuu kue ni. Chana kii vichi ña ka ra su religión vi. Ña ka kuu ña kuni kue ni nchikuu paa ko, nchikuu Stonjux ko. Nchikuu ya sa'a ña tuu, ña kuaa. Nchikuu ya sa'a ña tsinu nikanchi. Nchikuu ya ntaa kue kimi ka nuu ia. Nchikuu ya sa'a nti'i so ña ka'nu yee nuu ñayivi yo. Ya ka kuu Stonjux, ya ka'an tu'un ya yo. Sa ña kua'an ngu ka'an kue ni tsi xini kue ni sa, a nivi yo ra tsa sna'a tuku inka religión a, su inka religión vi. Ño kua sna'a tu'un Stonjux, ya sa'a yo, ya ntsa'a tachi ntaxita, ya ka wi. Cha vichi ra kue kuni ka'an kua'a tuku tu'un yo sa to kua ma ngu kui iin tiempo ña nduñu na yo, na sna'a yu aplicación yo nuu kue ni cha ntantuku kue ni a, jara snu kue ni a nuu celular kue ni, nuu kaa va'a lu ña kumi ko vichi. Snu kue ni a cha ika kuu kuchaso'o kue ni tu'un Stonjux, ña kuu evangelio tata Jesús, ika inka i ña kuu ña inka Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Cha ntakua tatsa'vi Stonjux tsa'a kue nivi kue na sa'a tuchi yo, ntasa'a na Biblia sa'an ko. Cha yo ra kuu kuchaso'o kue ni a cha kuu ka'vi kue ni a, tami chumi na sna'a yu nixi ka kue tono ña kuu kuntaa ino yo. Ñoo kuu ña aplicación yo, tatu tu kunche kue ni a, kue tu ña kuu ña Ño vi. Ño ku aplicación lu ña ntanduku kue ni nu celular ni, ña ku ña Mixteco Mixtepec Biblia. Cha inka iin nivi lu na kavi kantu iin libro nu na kavi na. Ño vi so ntanduku kue ni a, sara snu kue ni a nu celular ni. Cha ika ku kuchaso'o kue ni a, ku kuchaso'o kue ni tu'un Stonjux sa'an mego. Cha ña yo kantu tutu ilu Biblia ña nu ka tu'un Stonjux, ñora sa'an chila vi. Cha sani nchichi vi sana ku ntasa ko ña sa'an ko. Vari ye kue tu'un yora nchichi kai, ko ka tuku sa'an yata lu tsini so'o ko. Cha sa ña kua tono mera kavi tuku tu'un sa'an chila lu yo, cha sa tuku iin tuchi lu tono inka uvi kue tu'un ña ntakani nu canal ña YouTube, ña ku ntane kue ni a canal ña El Evangelio Eterno. Sa ntane kue ni a, ya ku ntanduku tuku kue ni a mixteco ña Mixtepec, ku sa ntanduku tuku kue ni a nu canal ña YouTube. Cha video lu yora kuni yu tono ku ska tuku ña ika, tokua nti sa nti tuku kue nivi na ño lu na kuni tono nixi ka tu'un yo. Cha na chika yu ña ku tu'un lu yo, na kuchaso'o ko iin ña vi nta tu kua iin tu'un ña inka ña nu tutu cha Mateo, ña ku capítulo 13. Yo na kuchaso'o ko nixi sachun ña ku aplicación yo. Cha nta tsavi Stonjux, Stonjux na chinche kue ta'an kue na sa tuchi ntasa na ña Biblia lu yo sa'an ko. Cha ña mancha ntsini yu na, te mancha nchi nto yo kue na, Stonjux na chinche kue na. Ncha nti kue iin grupo tono, vari ñora iin ministerio ku ña sachun titsi tu'un yo, tokua ntakava nchai sa'an ko, cha ja ko tuki sa'an ko, cha titsi aplicación ña kachi yu yo. Cha inka i ku kuchaso'o kue ni a, cha ku kavi tu kue ni, tono ku kavi tu kue ni a tsi sa'an ko. Ka nchai cha ña Stonjux na chinche yo, tono ña ku ña kuchaso'o kue ni a, cha jara kavi kue ni a tono ña su'a kai ra. Mateo capítulo yo ka na sa traducción. Tu'un nchichi tsa ñu'u nu siava na ntiki. Kii sani kee Jesús ve'e, sara kua'an ya yuchi kui cha ntsikunduya. Sara ni kututu kuanchu'a so kue nivi, sa ña ni kaya nu iin barku ntsikunduya. Cha nti so kue nivi ina yuchi kui ga. Sara ni kitsaya snaya kuanchu'a tu'un nchichi nuna, cha ni kachiya su'a: Iin chaa ni kee ra kua'an ra siava ra ntiki nu ñu'u. Cha ta siava ra ña, savi ni yaa ichi. Cha ni kitsa kue saa ra ntsatsi tiña. Cha inka kua ntiki ni koyi nu toto ñu'u, nu xoo ñu'u inka, cha yachi ni nta'avia, vari koo kua ñu'u inka. Cha nu ni ku ini ni sia. Cha ntayai vari ma ni ni'i nu kuun yo'i. Cha inka kua ntiki ni koyi cha iin tu iñu. Cha kue tu iñu ka ntsa'ni, cha sakatia ña ra nai ta nta'avia. Tia inka kua ntiki ni koyi nu ñu'u va'a. Cha ni kua'i. Cha savi ntsai 100 ka kua ntiki, inka i ntsa 60 ka kua ntiki, inka i ntsa 30 ka kua ntiki. Kue na kuni kutunini, na kuchaso'o na. Ta ntakani Jesús cha nuva ka'an ya tu'un nchichi. Sara ni kuyachi kue chaa ntaka Jesús cha ni ntaka tu'un kue ra ya: ¿Cha nuva ka'an ni tu'un nchichi nu kue nivi? Sara ntanchiko ne ya: Nu kue meun sna Stonchuxi ña mi kini tsini ni iin na. Cha kue meun kunkutuva koyu nixi ku ña kuntsa'nu ya. Tia kue nivi yo'o ma kutuva na ña. Vari kue na va'a tsitunini kua'a ka kunkutunini na. Tia kue na xoo tsitunini kusana ini na ña. Sa ña sna yu nu kue nivi tu'un nchichi yo. Vari sa ka ncha nu tu'un ya ña ma kuni na vasu nche'e na, cha ma kutunini na vasu chaso'o na. Cha tsi kue nivi yee vichi kuu ña ni kuntaa tu'un ña ni ka'an ta Isaías, cha ntsika'an yu nu Stonjuxi, ña ni kachi ra so'a: Vasu na kuchaso'o na ma kutuni ini na, vasu nche'e na ma ndakuni na, vari ntasi anua na, cha ntasi so'o na, cha ntsasi na nduchi nuu na, cha kue kuni na kunchee na, ni kue kuni na kuchaso'o na, cha kue kuni na kutuni ini na, cha ni kue kuni na ntachavi ini na, cha ña sa'a na saan ma stata kue na. Saan ni kachi Stonjuxi. Tia ntika'a kue me goyu, vari nche'e goyu, cha chaso'o goyu. Ya ntaa ka'an yu ña kuancho'a kue chaa ntsika'an yu nu Stonjuxi, tsi kue nivi kantsitsa ña ka'an ya, ni kuni na kuni na ña nche'e goyu vichi, cha kue ni tsini na ña. Cha ni kuni na kuchaso'o na ña chaso'o goyu, cha kue ni tsini so'o na ña. Jesús ntakani ya nchi kuni kachi tu'un yichi tsa ñu'u nu siava na ntiki. Cha vichi kuchaso'o goyu ña kuntakani nchi kuni kachi tu'un yichi tsa'a na stee ntiki. Kue nivi chaso'o tu'un tsa'a ña kuntsanu stonjuxi, cha kue tsituni inina ña, kuntoona tono ntiki ña ni kanakava ichi, cha kitsa tachi kini, cha xiti tu'un ña ni ntee anuana. Kue nivi na chaso'o tu'un, cha kuachana kusii inina ña ntsinu inina, kuntoona tono ntiki ña ni kanakava nuu toto ñu'u. Tia koo yo'i tsa ña kue kunchee inina, cha ta vatsi tunto'o, a ta kuntasi kue nivi na tsa tu'un, sakoona ña tsinu inina yu. Cha inka tuku na kuntoona tono ntiki ña ni kanakava nuu kaa tu iñu, ña chaso'ona tu'un, tia ntakaninina tsa ña yee ñayivi, cha kutoona ña kukuika gana. Nti'i ñoo tsasi nuuna ña tsinu inina tu'un, cha kue sa'ana ña kuni stonjuxi. Tia kue na chaso'o tu'un, cha tsituni inina ña, kuntoona tono ntiki ña ni kanakava nuu ñu'u va'a, cha sa'ana ña va'a, cha ntakua'ana 100 ga kua ña va'a, a 60 ga kua, a 30 ga kua. Su'a sachuun aplicación yo. Su'a sachuun aplicación ña Mixteco Mixtepec Biblia. Cha sutani tono sa'an tuku meko. Tatu na ku'un kueni ntukuni aplicación kara, ika kunte taka inka tuku kue ña nuu kue sa'an. Ña sachuun ña ministerio yo, tokua ku kuni ntisan ntitu kue na ka'an sa'an ntsa stonjuxi. Cha ña ñoku iin kua ntsi chaso'o ko, cha tatu na kavo ña sachila, na kavi tuan xo sachila. Cha kueni sa'a ña tono ña sa'an ko, vai ku sa tuan va xo lute. Kueni sa'a ña sa'an ko tokua kue ntitsi kue tono kue na chaso'oni ra, nchika yu aplicación yo kara tokua ku kuchaso'o kuenia, ku snuu kuenia nuu celular kue meni. Stonjuxi kava ña niña ni Benito ña chaso'oni tsini ki vichi ra. Yo ntakani tu'un lu yo ña ku yee iin aplicación nuu celular ko. Ku snuu ko aplicación yo, ku'un kueni Play Store, ntanchiko tu ka'an yu tu'un yo vasa ni ka'an yu anta sata. Ku ku'un kueni ña Play Store. Cha ika snuu kueni ña iin aplicación ña nani Mixteco Mixtepec Biblia. Saan snuu kuenia, cha kara ku kuun kuchaso'o kueni evangelio tata Jesús. Ku kuchaso'o kueni nii ña libro ña cha Mateo. Ku kuchaso'o kueni nii libro cha Marcos, a nii libro cha Lucas, Juan. Ñoku kumi kue libro ña evangelio tata Jesús sa inka nuu aplicación yo. Cha ku kuchaso'o kuenia, cha ku kavi tu kuenia sa'an ko. Ñoku iin ña iin chun ña obra ña va'a vi ntatu sa'a stonjuxi ña nuu ñayivi yo. Vari ku ini ya yo. Sa ña ni kitsa tu'un yo mancha sa'an meko. Vichi ra koo ka ña ku ña kacho ña a cha ño cha ña ka. Ku kavi ntsi ni so ntantuko ri ña ka ku ña cha ko tokua manka ko kua no ko tu'un yo. Cha te vichi ra kusini yu ña kachi yu ntakita'an tsi iin misionero cha ntsa'a tu'un yo nuu takuni. Cha vichi ra ña ntii iin tiempo lu yo ra ntasia ña nuu ntisan ntitu kue nivi kue na ño kue na ka'an sa'an ña sain savi. Cha tokua ña ku snuu kueni aplicación yo kara ku kuchaso'o kueni tu'un stonjuxi sa'an meko. Cha ña tsa ntakani ni xivi cha ika ku'un kueni snuu ni ra kuchaso'o kueni ña ñoku iin ña ntsi chaso'o ko ña ku Mateo capítulo 13. Ika ntsi chaso'o ko tu'un ña ku ña ntakani yo, cha na kavi ña tu'un sachila. Cha kara na kunche ko xolu nchi ku ña ka'an tu'un yo. Vari tsa ntsi nche ko ña sa'an ko te ika kua ku kuchaso'o kueni Biblia sa'an meko. Cha ña tono kachi tu'un yo sachila yo, tu'un yo ra nania parábola sobre el reino. Sa nani tu'un yo. Cha kachi tu'un yo sa: Ese mismo día salió Jesús de la casa y se sentó a la orilla del mar. Y se congregaron junto a él grandes multitudes, por lo que subió una barca y se sentó, y toda la multitud estaba de pie en la playa. Y les habló muchas cosas en parábolas, diciendo: He aquí el sembrador salió a sembrar, y al sembrar parte de la semilla cayó junto al camino, y vinieron las aves y se comieron, perdón, y se la comieron. Otra parte cayó en pedregales donde no tenía mucha tierra, y enseguida brotó porque no tenía profundidad de tierra. Pero cuando salió el sol, se quemó, y porque no tenía raíz, se secó. Otra parte cayó entre espinos, y los espinos crecieron y la ahogaron. Y otra parte cayó en tierra buenas y dio fruto. Alguna semilla a 100 por uno, y otra a 60, y a otra a 30. El que tiene oído, oiga. Y acercando los discípulos, dijeron: ¿Por qué les hablas a parábolas? Y respondiendo él les dijo: Porque a vosotros se os ha concedido conocer los misterios del reino de los cielos, pero a ellos no se les ha concedido. Porque a cualquiera que tiene, se le dará más y tendrá en abundancia. Pero a cualquiera que no tiene, aun lo que tiene se le quitará. Por eso les hablo en parábolas, porque viendo no ve, y oyendo no oye, ni entiende. Y en ello se cumple la profecía de Isaías que dice: Al oiréis y no entenderéis, y viendo veréis y no percibiréis. Porque el corazón de este pueblo se ha vuelto insensible, y con dificultad oye con su oído, y su ojo ha cerrado. No sea que vean con los ojos, y oiga con los oídos, y entienda con el corazón, y se conviertan, y yo los sane. Pero dichoso vuestros ojos porque ven, y vuestros oídos porque oyen. Porque en verdad os digo que muchos profetas y justos desearon ver lo que vosotros veis y no lo vieron, y oír lo que vosotros oís y no lo oyeron. Vosotros, pues, escuchad la parábola del sembrador. A todo el que oye la palabra del reino y no la entiende, el maligno viene y arrebata lo que fue sembrado en su corazón. Este es aquel a quien se sembró la semilla junto al camino. Y aquel en que se sembró la semilla en pedregales, este es el que oye la palabra y enseguida la recibe con gozo. Pero no tiene raíz profundas en sí mismo, sino que solo es temporal, y cuando por causa de la palabra viene la aflicción o la persecución, enseguida tropieza y cae. Y aquel a quien se sembró la semilla entre espinos, este es el que oye la palabra, mas las preocupaciones del mundo y el engaño de las riquezas ahoga la palabra y se queda sin fruto. Pero aquel en quien se sembró la semilla en tierras buenas, este es el que oye la palabra y la entiende. Este sí da fruto y produce uno a 100, otro en 60 y otro a 30. Tatsavi Stontyuxi. Ño ku tuun ña ku kaviko tuun xa chila. Ña ku ña xa ku iin tuchi xana ku kaviko tuun lio, ño ku inka kuatu na. Cha ña ku ña tuun xina ña, ña ntsichasoko yo nuu aplicación ña nani ña Mixteco, ña Mixtepec Biblia. Xa ku kueni Play Store ka snuu kueni aplicación yo. Cha ku kuchaso kueni tuun yo. Xa ntsichasoko ña xameko, chasoko nuu aplicación yo kuan kaan. Ku chikaka yo te yora inka tuku tema kuan xa sii tuun yo. Sua xa chun aplicación yo. Saa ra ntakani tuku Jesús inka tuun ntichi nuu kue nivi. Cha nikachi ya sua: Ña kunsanu Stontyuxi kui sua. Iin cha ntaste ntiki va'a nu ñu'u ra. Ta ni kua ni kixi nti'i kuena, ni kitsi ña kuntasi ta'an tsi ra. Cha nta. Sua xa chun ku kuchaso kueni ña tuun Stontyuxi, tuun tata Jesús. Ntanchiko tuku kai su religión vi tuun Stontyuxi, ku tuun Stontyuxi. Cha ña vasu ku kueni ña kuentitsi kuena kaa ña ku católico, kuentitsi kuena kaa ña ku kueni ña grupo Testigo de Jehová kue, inka ka kue grupo ña yee nuu ñayivi yo. Cha te tuun Stontyuxi ra iin ku tuun Stontyuxi. Tono yee nuu ñayivi yo kuan kue chayo kuchasa ta grupo. Cha te ñoora kue tsasia ña kuchaso kueni tuun Stontyuxi. Tatu kuun kueni, tantu kuni tuun yo. Cha ño ku ña kunko kuntatuun kueni kun kaa Stontyuxi nuu ni ra kun kuchaso ni tuun Stontyuxi. Ña ka ku ña kacho ku tuun xa chila comunión. Tatu yee comunión ni tsi Stontyuxi, cha ntiki ntakani ni nchi ku ña kani tsi ana ni nuu Stontyuxi cha tsatsini ya. Cha te kuni ya kuchaso tuku ya ntakani ni. Cha xani me tuku ni tsi ni kuchaso tuku ni tuun ya. Cha tatsavi Stontyuxi tsa kue ministerio na xa tuchi xa na tuun yo xa'an ko. Cha kancha tuki nuu aplicación yo ra ku kuchaso ni a, cha kare ika ku kutaka tuku ni a tsi kavi tuku ni a inka iin ña color nti kuan lu xa marcar nuu kuan kana ka. Cha xa chun aplicación yo. Cha me ra kusi ini yu cha na kivi chi ña ñoora iin obra vi ntatu vi. Tatsavi Stontyuxi ña xa ya nti'i yo vari me ya ku ya xa ya nche. Tsa ya kutuni ni kue nivi kuena xa chun yo. Cha te cha kachi ku misionero cha ntakituan tsa yora, cha yora iin cha americano cha yo ku ra. Cha ña ntatun tsi ra cha ntakani ra ña nixi xa chun aplicación yo. Tsa xa tuku iin tuchi lu xa ña tono parte tuun Stontyuxi ña xa'an ko. Cha te nta ni a nchichi vi. Cha tatsavi Stontyuxi ña ministerio yo ra xa chun ni, xa chun ministerio ña ntsini yu nchi nkai. Cha te xa ku ña kanu kua ni kitsa tuun yo nta ko. Cha ntasia ña nuu ntisanti tu kue kueni kuena ku xito xixi ñani kue amigo kue nti kueni ña kaa ko xa'an ko. Cha tuun yo ra ku stucha kueni a ña tono kachi yu ntanchiko tuku tono ña tuun yo ra ku ska tuku a nuu canal YouTube ña página ku ña El Evangelio Eterno, ika kunka tuku tuun yo. Cha kuu kunche tuku kueni a ika a kuu kunche tuku kueni a yo. Cha ntasia kueni tu'un yo nuu ntisanti tu kue na ño, kue na ka'an sa'an ko. Cha sani tuku tono kachi yu tsa ña sutani mi sa'an me ko yee kue na, na kacho sa na ka'an tsa kue na ña Santa María Yucunicoco, na ka'an tsa kue na ña Santiago Juxtlahuaca, na ka'an tsa kue na ña kue na ña Santos Reyes Tepejillo na ka ra kue kue nivi ya ra sani kutuni ini na tu'un yo. Cha sani me ko ra kutuni ini toko tu'un ka'an na. Cha ña kue nivi kue na talo kue na ka'an tu sama ka solo ka'an tu na. Cha sani kutuni ini na, na snuu na aplicación yo ña Biblia mixteco, ña tono mixteco Mixtepec Biblia sa kuu aplicación yo. Na snuu na nuu celular na ra ntisanti tu ko kuu kuchaso a ña tono tu'un stontyuxi sa'an me ko. Cha ño kuu ña, ño kuu nti kue obra ña sa stontyuxi. Tsa ña kuu ini ya yo. Bueno, ño kuu parte ña tono ño kuu kua ña tsini u kuna. Cha te so na kuchaso ko kue tu'un yo sa'an me ko che ka ra u kuna nchi kuu ña sa tata Jesús ta kintsa ya nuu cruz. Cha ntsi'i ya tsa me ni tsi tsa me, tsa nti tu ko tsa ña kuu ini ya yo. Vari ta tsa ta ra ntsi kue nivi kue na yata ka. Cha ña ntsi soko kue na ntikachi, ntsi soko kue na kiti lu ka tokua kukanu ini stontyuxi tsa kuachi na. Cha ta tiempo ni kitsi me ña stontyuxi ko me tata Jesús. Cha me ya ra me ya kuu iin cordero, iin ntikachi va'a lu kachi tu'un ka. Ya ko ya kua ko ku'u ko nti tu cha ntsa'a ya me ya nuu cruz ka, ña kuu iin ña ni soko ya me ya tokua kaku ni tsi kaku me. Tsa ña kua sa tata Jesús. Cha vichi ra vinta tuku ño ña ni kitsa ña tu'un stontyuxi sa'an me ko. Cha ña yo ña ntasia tu'un yo nuu kueni tokua ntisanti tu kue ko, ntisanti tu kue ra na kuu kuchaso ko tu'un yo. Tono ña mera kusi ini yo, cha na ke vichi kusi ini yo, ntasia tu'un yo nuu ntisanti tu kue. Cha na kunche ko, na ntachiko ko ra na kunche ko nchi kuu tu'un ka'an tu'un yo. Sa ntsi chaso ko ña nuu kue ña aplicación yo, inka grupo, kue na ministerio, kue na sa'an me ko. Cha ña San Juan Mixtepec. Cha ña yo ña na ntachiko kunche ko yo, kachi tu'un yo tsa ña ni kee iin cha chasia va ntiki. Cha ña sava ntiki a ni koyo yu'u ichi. Cha sava ntiki a ni koyo chen yuu. Cha sava ntiki a ni koyo chen iñu. Cha sava ntiki a ni koyo nuu ñu'u va'a, kachi tu'un yo. Ño kuu iin parábola ña ni ka'an me tata Jesús tsi kue nivi kue na katsi tu so ntututu yu'u chakui ka. Cha ni kaa ya nuu barco a, ni ka'an ya tu'un yo kachi tu'un kancha yo nuu tutu cha Mateo. Cha ña nchi kuni tu'un yo ka'an ya. Cha na kunche, bueno, ka tatu na kavi ko me ni a ra chi nuu ra tsa'a me stontyuxi nchi kuni tu'un yo ka'an ya. Cha te ña ni kuyachi kue tuku cha, kue cha 12 cha satuva tata Jesús, kutaka tu'un cha, cha satuva ra na cho vasi na ra nuu kue cha tova kutaka ni cha tu'un yo. Cha ni kuyachi kue cha ra ni ntaka tu'un ra tata Jesús kachi ra sa: ¿Cha nu va ka'an ni tu'un yo nuu kue nivi yo? Cha ni kachi tata Jesús: Cha sa ni me ko yu ra ni netavi ko yu kutuni ini ko yu ña yee nuu antivi. Cha ña kue na yo ra ma netavi na, tsa ña kuu ña ka'an yu tsio so to na kunta ini na. Cha ta tsavi stontyuxi tono stontyuxi ko ra va'a ini ya vari. Ntantuku ya nti, ntantuku ya nti iso sna'a ya. Tono mera ya kachi kua mancha ña ya nuu ña kutuni ini no. Ma ni ka'an ya, i manchi ka'an ya, iin ña chichi tokua ma kutuni ini no. Nuu kue yo kue na sro kutuni ini. Cha nchi ka'an ya, ni ka'an ya tsa'a iin ntiki. Cha nchi kuni tu'un yo ka'an ya, kachi tu'un yo tsa ña ntiki yo ka kuu kue, ntiki yo kuu tu'un stontyuxi. Cha ña nuu koyo ntiki yo, ño ka kuu me ko. Ka kuu kue nivi. Kumi nuu nivi ka iyo. Iin kua nivi ka kuu kue na kuu yu'u ichi. Tsini o ña iin yu'u ichi ra iin ñu'u katsi vi, ko ña, ko vita ñu'u ka tokua tavi ntiki ra kuanu a. Na yo ka kuu kue na kuu ñu'u katsi yu'u ichi. Cha nuu ni koyo ntiki ka, cha kachi ña ni kitsi saa ka ra ntsatsi ti ntiki a. Ña ka kuu a ni kitsi ña kini ka ra ni xiti tu'un ña ntsi chaso na. Cha ta chaso na ra kusi ini na. Te iin nuu ñu va ni ra ntu ñu'u tu'un yo xini na. Ña ka ka kuu kue na kuu ñu'u katsi yu'u ichi. Vari ntiki ka kuu me tu'un stontyuxi. Ña kuu iin kua ñu'u. Cha inka kua ñu'u kuu ña kuu chen yuu kachi tu'un yo, pedregales. Cha ña yo kuu inka kua ñu'u kuu inka tuku nivi. Cha inka tuku nivi yo ra ntsi chaso na tu'un. Vari kachi a ni kana kava ntiki ka ra ntavi a, yachi ni ntavi a, vari kue kunu kua yo'i. Cha nuu ntsinu nikanchi ra ntaya tuki ni ri kue kunu kua yo'i kachi tu'un yo. Cha na ka ka kuu kue nivi kue na tsini so'o tu'un stontyuxi, cha ntaki'in na tu'un ka, kusi ini na ta chaso na tu'un ka. Cha te nuu ña nuu vatsi kue tunto, nuu vatsi kue na kancha ña, nuu vatsi kue na kuntasi ña. Cha ka ra ika ra ni kana kava nani. Kachi na tsi'a na na sa'a, ma nka ka yu tu'un yo vari kue ku ini na yo, nka ka yu tu'un yo ni kana tsa'a, nka ka yu tu'un yo vari sua ni kitsa kue nivi yo katia yo. Ka in tsa ka ina. Na ka ra, ntsika sata tuku nani. Na ka ka ku kue na ku ñu'u yuu. Vari ni kana kava ntiki yo, tu'un Stonyu ku ntiki yo. Cha ña ku inka tuku uvi ñu'u na yo, tono in ñu'u katsi inka ñu'u ña, ña nu yuu. Cha ña, inka tuku ñu'u ku tuku ña chen iñu kachi tu'un yo. Ni koyo tuku ntiki yo chen iñu yo. Cha ku ña ka cha ku ntavi ntiki lu yo. Cha te sa kua ka iñu ka ra ntsa'nu iñu ka. Cha ni ku kati ña ntiki lu yo. Ntiki lu'a ntavi yo ra ni ku katia. Cha ntsa'ni ña iñu ka. Cha meni tsi mera kue nchichi kua kutu'ni no. Na sa kuenta ña, ku nko ka ko itu. Cha ma nko nta savi ko cha itu luka, ku nkua'nu ku ka. Cha sandi ra ku ka na'nu cha itu luka ni ntoo, cha itu luka ntsinu yo ko ña ni tsa'i. Ña ka ku ntiki ña ni kana kava chen iñu yo. Cha ña ra ko ña, ko kui ni tsa'i, vari ma ntsa'nu a. Ña ka ka ku kue ña sta'vi ña yivi yo, kachi tu'un yo. Su ña kuni me vinta kati tu'un yo, sa ka'an tu'un yo. Kachi ña, kachi tu'un yo, sa ña kua sta'vi ña yivi yo, xino ana ko. Ña ye kue na ra kuni na, ne ña na kukuika na nu ña yivi yo. Cha sata ña ntaka na, cha ka ra ma ntsa'nu tu'un Stonyu ini na. Aha. Nyi'i tono tiempo vichi na kachio, ta kue na kunta ini tu'un yo ra kue sa'a vasu kue ku ndutu toko ve'e ñu'u, vasu kue ku ña ndutu toko in ña in ndukua'a ta'an na kachio. Solo te ma ña nyi inka ra ta in ora tsiniñu ña ndanduku tu'un Stonyu, va tsiniñu ña kue tsiniñu kua'a kue ichi kitsi kue ña yo ra snai tu'un yo xino. Tono ki ku ntiki lu'a ntsanu chen iñu yo ra ni ku katia cha mani tsa'nu ña ma ntsa'i ntiki kachi tu'un yo. Ñoku inka uni ñu'u ña ñu'u nu ka iñu kachi tu'un yo. Cha inka ñu'u va'a ña sandi ka'an tu'un yo ku ñu'u va'a. Ñu'u va'a yo ka ku kuena ntinu ini na. Cha kara ni ne'e na tu'un yo. Cha tu'un yo ra ni kai ntsanui ni kutuva na ña na yo ka ku kue nivi kuena tu sachun na obra Stonyu, sachun na tono ve'e ñu'u na kacho. Ye kuena ntakani tu'un Stonyu, kua'an na ntakani na tu'un Stonyu, ye kuena tsita, ye kuena ña sa kuena tuchu ntsinto ni saka tono tsio kua ku sachun ntakano tu'un Stonyu. Cha na yo ra tsa'a na tono ñoku kue ntiki ña stucha na kua'an ka. Vari ño ra Stonyu ra tsika ya tono ntasia ko tu'un va'a yo nu ntisa nti'i tu kue ta'an tokua na kua'nu ka na kaka ka ña tu'un yo kui. Ñoku ña ñoku kachi tu'un ka ta tsinu tu'un ka ra kacha in ntiki yo ra ntakuai 100, cha inka ntiki yo ra ntakuai 60, cha inka ntiki yo ra ntakuai 30 kachi tu'un yo. Cha ñoku ña tsa Stonyu. Ye ora ra vatsi tu'ui ra ka'an ko a chi kua'a sa to ka'an ko. Cha te sa ko a Stonyu ra ntsa ya ye na ra ye kachi in ntiki yo ra ku ntakuai 100, cha inka ntiki yo ra ku ntakuai 60, inka ntiki yo ra ku ntakuai 30. Stonyu ku ya tsini ni sa kua ku ña ku sani. Cha ña ka ku ña ku sani. Aha, tono ña ngu kacho sa'an ku ka'an toko tsi meko sa'an mera ña kua'a sa ra kuena ta'an yo ra kua'a na sa na tono sa kaito. A ña ka ra stivo ta ka'an ko sa'an vari mi tu'un Stonyu ku ya na ni sa kua kuan ku sa ta in ta in yo. Sa ña kuan ka ya uno a 100, otro a 60, otro a 30 kai tu'un yo. In ña 100, inka i 60, inka i 30 kacho sa'an meko. Sa ka'an tu'un yo. Cha ña yo ku kumi ñu'u vari semilla yo ku tu'un Stonyu. Cha nu kumi ñu'u yo kuan kacho ku kumi nu nivi ye ña yivi yo. Aha. Ye kuena cha so'o tu'un yo. Cha kusi ini na mi ora ña cha so'o na ña. Cha ye na ra nti na tu'un yo ra kua'an na ku kaka tu'un yo kana. Nti na in uvi yoo, in kuia uvi kuia ja ra vatsi kue tunto'o. Vatsi kue nivi kancha ña, vatsi kue ño ntituni. Cha ra ika ra stako na ni tu'un yo. Cha inka tuku na nti tu'un yo. Cha ka ra ni ketsa na ntakani ini ka na tsa ña ye nu ña yivi yo. Cha ika ra naa tuku ni tu'un ka xini na. Uni ñu'u ka kua sa representar kue tono ña ku kue yo kue nivi nu ñuu nche yo. Cha ña tsika Stonyu kua kutu'ni no ña na ku ku ko ña ñu'u va'a. Nu ku ntavi ntiki yo ra ku nkua'nu ña. Cha ra ku nkua'i kui. Cha ka ra ntiki luka ra ku nkui. Nchi kuni ña kacha. Tau na kutu'ni ini ni tu'un yo. Cha meni ra ku nkuni ntakani ni tu'un yo nu inka nivi. Vari ntinu ini ni sani ña ku ña tsa Stonyu sani. Cha nivi na ntakani ni nu ka. Cha na ka ra ku nkutuva na. Cha ra ika ra ku ntakani tuku na nu uvi na uni na. Cha ika tsi ni ku kua'a ta'an tsini tu'un yo. Ña ka ku ña uno a 100. Cha ye tuku na ra ku sa nti'i so nti'i so ra tsiniñu sa tu'un yo. Kuena ña ku ñu'u va'a. Vari ika ni kanakava ntiki yo. Cha tatsavi Sto'o Nchuxi na kacho, tono mee ra ntsio iin kii ña ni kitsa tu'un Sto'o Nchuxi nuu. Cha ña nuu ka'nu ñayivi yo ntachiko iin chancha uvi chancha ka'an yu tu'un yo, vari ka'nu via kutuni no ña. Ñayivi yo ra ka'an ko ña ta vatsi na ntakani tu'un Sto'o Nchuxi nuu ko, cha ra ka'an ko tsa vatsi na ni ntasama na religión ko, ka'an ko. Aja, cha te suu ña kavi. Ña kuni yu kutuni ini ntisaa ntitu kue nivi ñoo, ña kuu ña sna'a na tu'un Sto'o Nchuxi nuu ko. Tu'un mee ya kuu Sto'o Nchuxi ko, mi tu'un ya kuu, cha iin kuu tu'un ya. Ña ka kuu tu'un ka. Cha ña ka tsiniñu kutuni ini kue ni. Ña ntavi ña yee tanu ni xinani kue iin grupo yo. Soro te suu kue ni ta chun Sto'o Nchuxi yo ña ko'on tava ko na tuchi nuu inka na. Mee tu'un yo kuu sachun ini na, kuu sachun ana na, ja ra tokua kuni na nchi kuu ña ntaa tsiniñu kutaka tsi na. Cha ra tu ma sa'a na iin tuchi ña kuchaso'o tuku na tu'un yo. Cha sa ni ma sachun tuku tu'un yo ini na. Ña ka ka kuu kue ntiki ña ni koyo yu'u ichi ka. Ña ka ka kuu kue ntiki ña ni koyo che'en yuu ka. Ña ka ka kuu kue ntiki ña ni koyo che'en iñu ka. Aja, isua kui. Cha mee ko ra tsino ña sa'a ña va'a yo ra nchevi. Nchevi sa'a ña va'a. Sa'a iin tuchi, sa na kuu sa ña. Cha ña va'a ka ra, pues tsiniñu ña sa'a ko iin tuchi ri ña ra, xita ña mi. Tatu na ka'an tsa iin ña va'a ra, ña va'a ka ra tatu kii kusii ini na kuchaso'o na ra, ntsini so'o na ra, kua'an mee na ntantuku na ña. Xita ña mi, para isaan sachun. Cha na koo tu'un va'a yo ra tsiniñu sa'a tuchi. Ñoo kuu parábola ña sembrador, ña ntsinchee ko ña kuu ña nuu tutu cha Mateo, ña capítulo 13. Cha ña ñoo kua kuu ntakani xoo nuu kueni. Ña xana kii vichi. Cha ña tono kachi yu sa ña, ña tsa ntakani ni xiku aplicación. Ntachiko kueni ra, tatsavi Sto'o Nchuxi ña ton titsi kue tu'un lio ra kuu ntaskaka satania. Cha ña kuu ña ntachiko kueni ni sa ni chancha kuni ni kunchee ni video yo. Cha ra tua kuni ni ña kuu aplicación ña nani ña Mixteco Mixtepec Biblia. Saa ra kuu kuchaso'o kueni sa'an mee ko. Cha ña ñoo kuu xoo tu'un luni kuu ntakani xana kii vichi. Cha Sto'o Nchuxi koo tsi ntisaa ntitu kueni. Sto'o Nchuxi chikava'a ni ñani Benito. Ña Sto'o Nchuxi chikava'a cha Erasmo. Tatsavi Sto'o Nchuxi ña ntsa kueni tiempo ni kuchaso'o ni tu'un yo. Cha tono kachi yu, stucha kuenia. Vari ña ñoo kua kuni Sto'o Nchuxi, ñoo kua kuni Sto'o Nchuxi ña uno a 100, otro a 60, otro a 30. Ñoo kua kuni Sto'o Nchuxi ña na ntakaya ta'an ko, ña kuchaso'o ko tu'un yo. Cha ñoo ra ntakani tu'un yo sa'an mee ko, ña kuu mixteco ña ka'an na kacho, sa'an savi kachi mee ko. Cha ña Sto'o Nchuxi chikava'a tuku ña cha Chuy Martínez Gles, ña ntsini yu a ña mee ni kutuni ini ni ña mixteco. Dios le bendiga, mi hermano Chuy Martínez Gles. No sé si usted entiende la lengua que yo estoy hablando. Estoy hablando mixteco, ¿verdad? De San Juan Mixtepec. Aquí estoy hablando un poquito, ¿verdad? Sobre una aplicación, ¿verdad? Que se llama Mixteco Mixtepec Biblia. Así se llama esta aplicación. Y todos los que entienden mixteco lo pueden bajar. Puede bajar esa aplicación en su tableta, en su computadora, en su celular, para que pueda escuchar la palabra de Dios en mixteco. Doy gracias a Dios, ¿verdad? Por cada uno de los hermanos, ¿verdad? Que se esfuerza tanto de trabajar en este ministerio de mixteco. Y así de esa manera, ¿verdad? Cada lengua puede entender la palabra de nuestro Dios, nuestro eterno, nuestro Señor Jesucristo. Porque ese es el propósito, ¿verdad? Que Él nos ama tanto y Él hace todo lo posible para que cada uno de nosotros podemos entender la palabra del Señor. Gloria al Señor. Y ese es el esfuerzo, ¿verdad? Que he hecho al inicio de esta transmisión, procuré de hacerlo en mixteco, porque es especialmente para los hermanos que hablan mixteco. Y este es mixteco de San Juan Mixtepec. Y asimismo también los hermanos de Tecomaxtlahuaca, de Juxtlahuaca, de Santa María Yucunicoco, de Tepejillo, parte de Tlaxiaco, ellos pueden entender este lengua mixteco. Claro que hay una pequeña diferencia, pero se puede entender. Y así es que los invito, ¿verdad? Que vaya en Play Store y baja esta aplicación, Mixteco Mixtepec Biblia, y así de esa manera puede escuchar la palabra de Dios en mixteco. Gloria al Señor. Me siento contento en esta mañana y siempre, ¿verdad? Siempre tenemos que estar contentos. La verdad es que así como está la situación en este tiempo, ¿verdad? Y humanamente nos preocupamos, ¿verdad? Pues escuchamos las noticias por acá, por allá, de que la pandemia está muy duro, ¿verdad? Y esos son cosas que no podemos ver. Pero como dice el apóstol Pedro, ¿verdad? Que pongamos toda nuestra ansiedad a nuestro Creador, a nuestro eterno Dios, nuestro Señor Jesucristo. Y Él, ¿verdad? Él promete, ¿verdad?, de guardarnos, de protegernos, como dice Salmo 91. Tenemos que poner nuestra confianza en Él, porque Él es el único, ¿verdad? En la mano de Él está nuestra vida, en la mano de Él está nuestros días, ¿verdad? Y es triste esto, mis amados hermanos, ¿verdad? Que hay mucha persona que ha partido, ¿verdad? Se fue, ya partió de esta tierra, se fue con el Señor, ¿verdad? Pero, pues, nos sentimos contentos por aquella persona, ¿verdad? Que ha recibido la palabra de Dios y caminaron hasta el último momento de su vida. Y sabemos por dónde ellos están, está en la presencia del Señor, el lugar donde el Señor preparó para cada uno de nosotros. Estamos contentos, pero lamentablemente hay muchas personas, ¿verdad?, que no han aceptado a nuestro Señor Jesucristo, no han aceptado su palabra y ha partido en esta tierra, pues sabemos también dónde ellos van, ¿verdad? Porque la palabra del Señor nos enseña, ¿verdad?, todo eso. Y es triste, y ahora cada uno de nosotros, ¿verdad?, tenemos que esforzarnos de buscar a Dios, buscar tener comunión, relación con Él. Entonces, ese es el propósito, ¿verdad? Y he escuchado los hermanos, ¿verdad?, ministros, pastores, dice, podemos quitar nuestro sandalia, nuestro zapato, ¿verdad? Y acostar, pero ¿quién nos garantiza que podemos levantar, ver luz del siguiente día? ¿Verdad? Solamente el Señor, porque la mano de Él está en nuestra vida, ¿verdad? Pero pues posiblemente en esta mañana hay personas que se acostaron a descansar ayer y en esta mañana ya no despertaron, ya no amanecieron, ya partieron de esta tierra. Y eso es triste, ¿verdad? Entonces, así es que no hay nadie que puede garantizar que podemos levantar el siguiente día. Solamente si es por la voluntad del Señor y por la gracia del Señor y por su misericordia. Aquí estamos, mis amados hermanos. Gloria al Señor. Entonces, Dios bendiga a mi hermano Noé Bautista. Gloria al Señor. Así cada uno de ustedes, mis amados hermanos, que estamos en esta mañana, ¿verdad?, dando esta información, esta buenas nuevas, esta noticia del evangelio en mixteco, ¿verdad? En mixteco. Y ya lo hice, ahora estoy tratando de hacerlo en español, ¿verdad? Claro que mi acento no está correcto, pero lo hago para la honra y la gloria de nuestro Señor Jesucristo, porque Él merece todo. Y yo por su gracia estoy aquí, por su grande misericordia. No es porque sea muy así como muchos creen, no, no. Solamente lo hacemos por la gloria de nuestro Señor Jesucristo, porque Él merece ser glorificado. Gloria al Señor. Entonces es la razón, mis amados hermanos, que estamos en esta mañana transmitiendo, ¿verdad?, en vivo. Ya le di la información cómo ir en la Play Store y bajar esa aplicación y lo puede escuchar en mixteco. Gloria al Señor. Ahí vamos a escuchar, ahí puede encontrar, ¿verdad? Nosotros podemos leer un poco en español y hay partes que nos dificulta de entender, porque no, algunos de los que tuvo el privilegio de ir a su bachillerato, tiene conocimiento, pues pienso yo que lo puede entender fácil, pero lo que es de Dios no es fácil. Tenemos que entregar nuestro ser, nuestro corazón, y pedir la guianza de nuestro Señor Dios para que Él nos puede revelar cosas que no podemos entender, ¿verdad? Pero muchas veces, como yo soy de poco conocimiento y a veces pienso yo, ¿cómo no fui a la universidad? ¿Cómo no fui a estudiar? ¿Cómo no me mandaron, verdad, para estudiar y entender fácil la palabra del Señor? Pero no es así, mis amados hermanos. Aquí no es el que quiere ni el que corre, sino es porque el Señor ha querido, ¿verdad?, mostrarnos su palabra. Y esa es la promesa de nuestro Dios. Y me siento contento, mis amados hermanos, en esta mañana de poder hacer esta transmisión. Y Dios, ¿verdad?, les bendiga a cada uno de ustedes. Estuvimos mirando a Mateos capítulo 13, donde habla el parábola de sembrador. Bueno, ya le di un pequeño explicación sobre esta, ¿verdad?, sobre esta parábola, para que cada uno de nosotros, ¿verdad? Los que hablan mixteco, ya lo hice también, los que hablan español lo puede ver también. Ahí hablamos, ¿verdad?, de que habla sobre el sembrador que fue sembrando la semilla, ¿verdad? Pero ya después se acercan los discípulos y le preguntaron: "¿Por qué, Señor, enseñas, por qué hablas esta parábola a esta gente?". Dijo los discípulos. Pero el Señor respondió, ¿verdad? Y dijo: "A ustedes se le dio a conocer el reino de los cielos. A ellos no, por eso les hablo en parábolas". Pero ya después explica nuestro Señor Jesucristo qué significa la semilla que cayó entre el camino y los que cayeron entre pedregales, los que cayeron entre los espinos, a la semilla que cayeron en la tierra buena. Gloria al Señor. Ahora el punto es que seamos tierra buena, para que recibamos la palabra que es la semilla. Y así podemos dar fruto, producir. Por ejemplo, estaba yo hablando hace unos momentos, ¿verdad? Que si usted recibe este mensaje, usted comparta con otros amigos, otros familiares, otra persona, ¿verdad? Que reciba este mensaje. Esa es la producción que cada uno de nosotros podemos hacer. Eso representa porque unos a 100, otros a 60 y otro a 30, dice la palabra del Señor. Esa es la razón, mis amados hermanos, y doy gracias al Señor en esta mañana, y me ha dado la vida, y me ha dado esta oportunidad de poder estar con ustedes. Que el Señor los guarde, ¿verdad? Los bendiga donde quiera que estén. Gloria al Señor. Voy a volver a mixteco para despedir a los hermanos mixtecos, a todos los paisanos, familiares, tíos, tías, hermanos, todos los que puede recibir este mensaje. Gloria al Señor, y todos los que hablan español, que el Señor los bendiga, los guarde, donde quiera que estén, que los proteja, ¿verdad? Sobre todo de lo que estamos viviendo. Pero, pues, una vez más, no, parece que quiero terminar, pero el Señor me impulsa más sobre este tiempo difícil que estamos, mis amados hermanos. Yo creo que en el libro de Mateos, ¿verdad? Capítulo 24, ahí habla el Señor, ¿verdad? Que posiblemente este es el principio de dolores. No, mucha gente, ¿verdad? Se tiene miedo, no sabe qué hacer. Lo que está pasando en este momento es invisible, no lo podemos ver. Pero como estaba diciendo, ¿verdad? Ponemos toda nuestra ansiedad, nuestra confianza al Señor, que Él va a tomar control sobre nuestra vida, ¿verdad? Es difícil, ¿verdad? Pero los invito, mis amados hermanos, que vamos a esforzarnos cada uno de nosotros de buscar a Dios, de buscar a Dios. Yo creo que es el momento que debemos de acercar más al Señor, no para... Es increíble esto, mis amados hermanos. Al principio de esta pandemia, la transmisión que hace el hermano Efraín Valverde III, él al inicio de esta pandemia, él empezó a hacer transmisión todos los días y, increíblemente, ¿verdad? Al principio de esa transmisión, yo, ¿verdad? Siempre me conectaba y llegaba a 200, 230 personas que estaba conectado, ¿verdad? Cuando el hermano estaba transmitiendo. Pero, pues, parece ser que ya pasó 1 mes, pasó 2 meses, parece que los hermanos se enfriaron. Ya, ahora ya nomás aparece 50, muy apenas llega a 60. No es para hablar mal, ¿verdad? Es para reflexionar qué es lo que estamos haciendo, qué es lo que estaba haciendo nuestro hermano, todos aquellos que ya no tienen deseo de conectarse, de escuchar la palabra del Señor. Ahora en este tiempo, ¿verdad? Sabemos, ¿verdad? Que el enemigo, ¿verdad? Quiere cerrar la puerta porque muchas iglesias están cerradas en este tiempo, que no hemos podido reunir. Sí se puede reunir, ¿verdad? Pero un grupo pequeño, no mucha persona, ¿verdad? Entonces, esa es parte que trabaja el enemigo, el diablo, el Satanás. Pero el Señor abre puertas. ¿De qué manera? A través de esta tecnología, el Señor ha abierto puertas, ¿verdad? Hay muchos mensajes, muchos hermanos, pastores, ministros, ¿verdad? Que ha entregado su tiempo para transmitir la palabra del Señor y podemos escuchar la palabra del Señor, mis amados hermanos. Hay mucha oportunidad, por eso los invito que no se deje, que no se deje, ¿verdad? De que sea la semilla que cayó entre el camino, que no sea la semilla que cayó entre pedregales, que no sea la semilla que cayó entre los espinos, porque en este mundo, ¿verdad? Hay muchas cosas que nos puede distraer, nos puede engañar nuestra mente, y así, no sabemos, mis amados, no sabemos nuestro día, no sabemos nuestro tiempo, ¿verdad? Posiblemente yo estoy hablando en esta hora, no sé mañana, no sé pasado mañana, no sabemos nada. Nadie sabe cuánto, ¿verdad? Es su fin en esta tierra. Esta es la razón, esa es la razón, ¿verdad? De buscar a Dios, mis amados hermanos. Y una vez más, el Señor los bendiga, los guarde, donde quiera que estén, mis amados hermanos. Y comparta, comparta este mensaje con los hermanos mixteco para que ellos puedan recibir este mensaje y pueda bajar la aplicación y escuchar la palabra del Señor en esta aplicación. Gloria al Señor. Y así terminamos, mis amados hermanos. Quiero hacer una oración, mis amados. Los invito, ¿verdad? Que cada uno de nosotros hagamos en oración. Vamos a pedir a nuestro Dios, ¿verdad? Que lo que hagamos aquí, ¿verdad? Que sea de gran bendición para la vida de cada persona que está escuchando este mensaje, o los que van a poder ver, escuchar este mensaje después de esta transmisión. Como estaba diciendo, lo voy a subir en canal de YouTube, El Evangelio Eterno. Allí lo voy a subir para que usted lo pueda escuchar, ¿verdad? Y vamos a tratar de hacer esto porque tenemos que producir uno al 100, otro al 60, otro al 30. Ese es el propósito de esta parábola que habló nuestro Señor Jesucristo, ¿verdad? A los discípulos y a aquella persona, multitudes que se reunieron con él, pero esta misma palabra está refiriendo a nosotros, los que estamos en este tiempo. Gloria al Señor. Vamos a inclinar nuestro rostro y vamos a orar. Vamos a pedir a nuestro Señor Jesucristo. Gloria al Señor. Padre amado, te pedimos, mi Dios todopoderoso, pido en este momento, Señor, a cada una de las personas, Señor Jesús, que estuvo conectado, Padre amado, en esta transmisión, Señor. Pido, mi Dios todopoderoso, a cada uno de las personas que llegara a escuchar este mensaje, Señor, sea con ello, Padre Santo, abre su mente y su corazón, Señor. Tócalo, Padre amado, con tu poder, tu Espíritu Santo, Señor, para que ello pueda recibir tu palabra, para que ello pueda sentir tu cariño, tu amor, mi Señor Jesucristo. Porque tú eres maravilloso, mi Señor Jesús. Tú eres maravilloso, Señor. Aquí estoy, Señor, porque tú me has alcanzado con tu palabra. Me has alcanzado, Señor, porque tú me has amado tanto, Señor. Así amas tú a cada uno de los hermanos, Señor, a los amigos, familiares, Señor, los que pueden recibir este mensaje en este momento, Señor. Bendícelo, Señor, y guárdalo, Padre Santo, sobre todo lo que está pasando en este momento, mi Dios todopoderoso. Pido en el nombre de Jesucristo que tú, Señor, tome control la vida de cada persona, Señor, mi Dios. Gracias, Padre amado, por mis hermanos, Señor, que pudo estar conectado, Señor. Bendice su familia, bendice su hogar, bendice su trabajo, Señor. Revela, Señor, cosa grande que tú tienes sobre cada uno de ellos, Señor Jesucristo. Padre amado, te pedimos, Señor, que tú, Señor, sea glorificado en esta mañana, Señor. Todo lo que he podido hacer es para tu honra, tu gloria, Padre Santo. Así cada uno de mis hermanos, Señor, que puede pasar este mensaje a otra persona, a otros hermanos, Señor, que sea, Señor, para tu honra, tu gloria, Padre Santo. Aquí no se trata, Señor, que seamos mejores que otros, mi amado Señor. Aquí solamente queremos engrandecer tu nombre, Señor, porque eres digno de recibir toda la honra y la gloria, Padre amado. Gracias, mi Señor Jesucristo, en esta mañana. Yo'o ndakua'a tatsa'vini, Tata Jesús, vari meeni kuu ston yushi ya ka'nu, meeni kuu ston yushi ya tsa kikuu nuu ña yivi yo'o, meeni kuu ston yushi ya tsa kikuu ta iin ta iin kue ñani yo, cha na kii vichi. Tatsa'vini ya chika va'ani ta iin ta iin na. Cha tsika yu nuuni ya chika va'ani ta iin ta iin kue na tsi chaa so'o, cha na kii vichi, tu'unni. Cha meeni kuu ya kuu kuna xinina. Meeni kuu ya kuu sa'a kutuni nina. Kutuni vari kuu inini ta iin ta iin na. Cha ñora tsika yu nuuni ya meeni kuu koo tsi ndi sandi tu kue na kuu nsa tu yo'o nuu. Cha nanducha tu yo'o, nakaka tu yo'o. Vari meeni kuu ya nsa tu'unni nuu kue mee kue. Cha ndasia kue tu yo'o tu kuana. Ka ina kuani nanducha ña. Na kuu kuni so'o kue na tu vinta tu ña kuu tavi tsani nuu ta inini. Cha tatsa'vini, Tata Jesús, cha na kii vichi. Cha meeni ndaki tatsa'vi yora, meeni kuu ya ndasaka'nu kue cha na kii vichi. Cha tatsa'vini. Cha ñoku tu ña, ñoku iin ña ndakua'a nuuni ya, kuuni ston yushi ya ka'nu, mitu'un meeni, iin kuu tuni, cha mitu'un kuu meeni, cha ñoku ña ndakua'a tatsa'vini cha na kii vichi. Gracias, mi Dios todopoderoso, en esta mañana. Tuya sea toda la honra y la gloria, Padre amado, en el nombre poderoso de mi Señor Jesucristo. Amén. Gloria al Señor. Saa ntsinu ko vichi, saa sa'a ko ndakua'a ko tatsa'vi ya. Tono, si oración lio. Cha ston yushi koo tsi ndi sandi tu kueni, cha kara naka to ko inka chancha.